Sakantinan mo, anga skango class 2 ma 3 ong·miting somoio saksa mandeni angna agangipa kattako anga gisik ra·atkuenga mo, indiba class 2 ma 3 kosako ra·tenga mo, jeba ong·bo, anga na·simangna ia saksa mandeni angna meaning pe·e on·gipa kattako anga na·simangna share ka·skagen ripengrang, knatimbo ne. Da·ode, biade chingna bate class batkaljok, 4 ma 5 ma ong·engjok mo. Dakeng bana, iako nike pe·e on·aha meaning chingna pe·e on·a dakaro mo. Da·ode, understanding-gipara mai dake ong·engana meaning-ara na dakaro mo. Understanding-ni meaning-ara mai dake ong·ana inora dake bia pe·e on·a dakaro mo. Understanding-ni meaning-kon ma·sijama da·onan na dakaro mo. Da·ode, de badinenga na pe·e on·bora. Ma·sina sikenga chingaba, dakaro mo chingaba. Dakemung under-ara nang·ni underpant-ara, dakaro bian mo. Standing-gipara, chadengenggipako standing ong·aba. Da·ode, uko understanding-gipako pe·dimachokode, under-ara nang·ni underpant. Standing-ara nang·ni underpant-ni ning·o chadenggipa na dakaro mo ripengrang. Haiyo ong·ja ripengrang mo. Janapatenibo ne, comment-o mo. Understanding-ni meaning-de nikenaro mo. Bia saksa mande chang pe·e on·aro mo. Under-de angni underpant ong·aiana. Standing-ara underpant-ni ning·o chadenggipa naro mo. Hai, comment section-o comment ka·e janapattokaibojok mo. Ong·jok ripengrang.